Muryango wa 50. Jakobu arihofwa, Josefu wamugwerera babaye usoni, akimuririra na akimudoneza. Gonya akialagiza ahumikie mariokala ni aganga mamuhake babaye muhaso kwamba asiole, nao o aganga makihenda vizho. Kumuhaka muhaso uu wa kuzulia kuola kwahala siku 40, mana zizo ndo siku zirizohumika kuhaka mut'u muhaso ili asiole. Amisiri makimuririra kwa siku 70. Siku za kumuririra zirihogoma, Josefu akiamba, "Kala mudzanikubali, ninamuvoya mukanene na Farao, mumwambe, 'Baba waniapisha akiamba, mimi nafa, nizika kahi za mbira niriyoitsimba mwenye ko ts'i ya K'anani. Vikara ninavoya uniriche nikamuzike baba, gonya nindauya.'" Ye Farao akiamba, "Enda ukamuzike babayo here arizhokuapisha." Bai Josefu achendamuzika babaye, na ahumiki osi a Farao hamwenga na athumia osi a Misiri machenda hamwenga naye. Kisha machenda na mudzi wosi wa Josefu na nduguze na mudzi wa babaye. Makiricha ahoho ao thu na ng'ondzi zao na ng'ombe zao kahi za ts'i ya Gosheni. Kidza Josefu wakwenda hamwenga na ahiriki a farasi na magari, na ro rere ni kundi bomu sana. Makifika hat'u ha kusolera ngano ko Atadi, nyangamu ya Jorodani. Makirira zhomu haho, kidza Josefu akiusa hanga ra babaye siku fungahe. O at'u a ts'i iyo, yani Ak'anani, marihoona ro hanga ko Atadi makiamba, "Hanga riryahu ra Amisiri ni bomu." Kwa vizho, hat'u haryahu makihaiha Abel Misiri, uriyo nyangamu ya Jordan. Anae makimuhendera here arizholagiza, makimutsukula hatha ts'i ya K'anani, makimuzika kahi za p'anga iriyo kahi za munda wa Makipela. P'anga iyo i mwambolero wa dzuwa wa mala kwa Efuroni Muhiti, ili apate hat'u ha kuzika. Josefu arihogonya kumuzika babaye, wauya Misiri na nduguze na at'u osini mariokwenda hamwenga naye kumuzika babaye. Nduguze Josefu marihoona kukala babiyao adzafa, maamba, "Hangine Josefu andahutsukirirwa na andahurihiza kwa go mai hurigomuhendera." Makihuma at'u kwa Josefu makaambe, "Baba walagiza kabila k'adzafa akiamba, 'Mwambireni Josefu vivi, ninakuvoya wasamehe nduguzo kwa kosa na dambi mariyokuhendera, mana makuhendera maut'u mai.' Vikara funakuvoya ufusamehe kosa rehu siswi atumwa a Mulungu wa babayo." Marihonena vizho, Josefu akirira. Nduguze machenda kaheri makimugwerera maguluni makiamba, "Lola, siswi hu atumwao." Josefu akiambira, "Sogoheni, mimi si Mulungu bule. Ni jeri ninwi were mudzanipangira mai, ela Mulungu akigahenda gakikala madzo, ili athizhe at'u anji here virizho vivi rero. H'aya bai, sogoheni, nindamurisa ninwi na ana enu." Akiahuriza-huriza, akisumurira nao t'ot'ot'o. Josefu akitoa Misiri, iye na at'u a nyumba ya babaye, bai akiishi miaka 110. Josefu akiona lukolo lwa Efuraimu hatha kizhazi cha hahu, kidza akiahokera ana a Makiri mwana wa Manase. Josefu akiambira nduguze, "Mimi ninafa, ela ujeri wenye Mulungu andakudza mwokola na amuhirike kahi za ts'i ariyomup'a Burahemu, Isaka na Jakobu." Josefu akiapisha ana a Iziraeli akiamba, "Ujeri wenye Mulungu andakudza mwokola. Bai akihenda vizho, misoza yangu mundakwenda nayo kuko." Josefu akifa, arihokala ana miaka 110, makimuhala, makimuhaka muhaso ili asiole, makimwangiza sandukuni ko Misiri. Ni hayo tu.